Ang a si ka. Lai tu si si mu le. Kai ha mu na mu ye na. Sawt lei, a, chi ka pau chi ka chuang a. Ngen, a ki tuk tuk pai lo. Hin tu, su bong lei lei tu. Pui kai na si a, tu ba ka tu si a. Am nung Christmas ka lei ba, nung tu kai ka lei. Nung yong i la tu. Buang lei, sam mani, nama cuba thawa taiwa. La nga sa ma lei si, la ya ka ka lei la. Tungai lei ya, tung yo ang ko pok lei ba. Hang la mai nya ai, ko kai pan hang, kai pa. Buang lei tu pa la ma ya. Sin na mu um pok lei pa. Mu e la ma um lei. Mi ri yo mu e na ma. Sin na lo ko lo ko la ma ti pa. Tuma, nang lei da, nang kai lei. Pau ke, missionary wa yo. A su ti ang la, tu na, wan ja de ko wai, tu ni ja sa. Ai ta no, lai na yo. Jesus in the family je. Jesu wa ma na je. Ha ko lai wa. Mong mai ne ba. Isu mai a po te na.